Mơ̆ng anai mơi kơkuh bơni abih bang mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing, mơi kiăng đung đĭ hăng tơlơi ră ruai, hăng tơlơi mơthưr kơ ană ƀôn sang ta abih bang bruă brơi ta thâo pơñen, lăng pơklă kơ tơlơi hơdip. Ră anai, kơnuk kơna Yuan kơ ñu rŭng răng prong ƀơi lŏn ala tơ ñu pô. Laih dơ̆ng ñu kiăng ngă sat kơpĭ kơpĕt ană mơnuih mơ̆ng tơña Dêga ta, tŭ anih tơlơi tơnap tap. Ră anai mĕt wa, ta ƀuh grăp hrơi mông, ñu kơnah hơdră, mă mơneč, ñu lu pơlư mơnuih ƀôn sang, ƀing mơnuih ka ƀu thâo krăn tơlơi đaŏ. Laih mơnuih thâo krăn tơlơi đaŏ laih, ñu mơdlŭt gơ̆ brơi nao kơkuh kơ rup trah. Laih mơnuih ƀuh laih kơ tơlơi anŭn, laih dơ̆ng ñu či iâu nao pơ să, biă mă huyện, prŭ pơtĭng. Yua anŭn ră anai ñu mă ayŏng adơi plơi pla dŏ sang krư̆ mơnă sui thŭn laih, mă mơ̆ng thŭn 2001. Tăp năng dŏ pơ sang 10 thŭn, tăp năng dŏ pơ sang dŭm pluh thŭn laih. Ăt tŭ iâu nao pơ să mơ̆ iâu yua kơ bruă đưm đă ră hlâo dih. Yua anŭn mĕt wa, tơdah ta ƀu thâo răng, ta ƀu thâo pơhiăp, ta ƀu thâo laĭ ôh kơ tơlơi anai yơh. Hiư̆m pă, ñu či mă glaĭ nao krư̆ kơ ta tơ pô dơ̆ng. Yua mơ̆ng anai pơanăp, giăm truh hrơi, arăng tơ iâu tơ ñu mă bruă, mă mơ̆ng lơ 30 blan 1 anai truh pơanăp, arăng či tơña kơ bruă kơ ñu ngă sat kơpĭ kơpĕt kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dêga. Yua ră anai abih bang bruă arăng ƀu lui phui kơ ñu pơtač ôh. Yua anŭn mĕt wa, anŭn tơlơi phrâo kơ anai mơi mơtă brơi tơ ih, brơi ih thâo hmâo tơlơi pơmĭn, brơi ih thâo hmâo tơlơi pơhiăp. Hlơi hmâo tơlơi đaŏ, kơnang iâu laĭ kơ Ơi Adai, kiăng Ơi Adai brơi. Tơlơi thâo hluh, tơlơi thâo pơmĭn, tơlơi rơgơi mơ̆ng Ơi Adai brơi. Hlơi ka ƀu hmâo tơlơi đaŏ ôh, hăng tơlơi mơyang, hăng tơlơi ayŏng adơi plơi pla, ƀing ih tui duah, tui tơña, kiăng gum gôp tơlơi pơhiăp, laih dơ̆ng thâo pơhiăp kơdơ̆ng hăng tơlơi phung roh kiăng ngă sat tơ ih. Bơ ayŏng adơi plơi pla dŏ čar tač rơngiao, brơi tơ ih mă sa pran sa jua, hmâo pran jua gum gôp, wơ̆t mlŭk mgu, wơ̆t thâo pơhiăp tam gom bit, sơđĭ kơjăp. Yua anŭn mĕt wa, tơdah tơlơi hơdip ta pă ta nao pă ta dŏ, ƀu hmâo tơlơi gum gôp, ƀu hmâo tơña nao rai, ƀu hmâo tơlơi luă gŭ, tơlơi anŭn ta ƀu thâo jing sa abih bang bruă ôh ayŏng adơi ah. Yua anŭn tơlơi mơi mơdah anai nơ, Dêga News, kiăng kơ abih bang ană ƀôn sang ta hmâo ƀuh, thâo klă, laih kơ tơlơi hơdip ta hơget ta jing. Ta jing laih hơget ta kiăng ngă, ta ngă laih hơget ta kiăng hmâo. Yua tơ anŭn yơh abih bang bruă ta hăng tơlơi đaŏ, lŏn ala. Anŭn đa lu kơ bưp mĕt, đa ayŏng, đa adơi, đa wa, jao kơ Ơi Adai yơh. Yua tơ anŭn tơlơi ta jao Ơi Adai, tŭ ta ƀu dưi ngă ôh. Ta jao Ơi Adai, sa tơlơi hiam klă yơh. Bơ ta hiư̆m pă? Ta tui ta ngă, samơ̆ ta ƀu kiăng ngă ôh, ta jao kơ Ơi Adai mơ̆ hiư̆m pă lĕ? Bruă kơ tơlơi anai, ih thâo Ơi Adai ƀu djơ̆ ñu khăp, ƀu khăp ană mơnuih ôh, ñu khăp biă mă kơ mơnuih lŏn ala anai. Ih thâo mơ̆, tơ ñu brơi ană ñu kơ Yêsu Krist trŭn ala anai, djai pơala brơi kơ tơlơi soh ta, laih dơ̆ng ră ruai, brơi kơ mơnuih thâo Ơi Adai hlơi jing. Anŭn anai tơdah arăng mơnuih lu arăng tơña, tơdah arăng tui duah tui tơña ta, arăng laĭ hlơi anăn Ơi Adai, ta ƀu thâo laĭ kơ laĭ ôh. Yua hơget lĕ? Yua ta ƀu thâo krăn ta laĭ Khua Yêsu yơh Ơi Adai prŏng abih bang. Ta laĭ anŭn ka ƀu djơ̆ ôh ayŏng adơi. Khua Yêsu jing pô pơtlaih. Ơi Adai pô Yang prŏng abih bang. Ơi Adai anăn ñu Yêhôwa. Mơyang abih bang mơyang, mơtao abih bang mơtao. Ih hlâo thâo Khua Yêsu Krist. Hlâo kơ ñu trŭn ƀơi ala ñu iâu laĭ kơ Ơi Adai mơ̆ hlâo ñu tơlơi truh kơ ñu hiư̆m pă. Ñu laĭ, ơ Ama, ñu laĭ, tơdah ih brơi kâo, ñu laĭ, năng lăp. Čơră ih lăng kâo ƀuh ñu kơčŏk anai ih mă đuaĭ mơ̆ng tơngan kâo. Anŭn ñu laĭ. Ñu huĭ mơ̆ kơ tơlơi ruă hiư̆m pă. Tơ ñu djai dơ̆ng. Ñu nao kâo iâu laĭ kâo ruai kơ pap ñu, kâo ruai kơ lĕ tơlơi ñu nao iâu laĭ ƀơi čư̆ Sinai anŭn. Biă drah, iâu hŏ kiăng drah ƀơi truh ƀơi pơtâo. Anŭn yơh. Ñu kâo kơ, ơ Ama, ñu laĭ, tơdah ih lăng, brơi kơčŏk anai ih mă đuaĭ hĭ. Tơdah tui ih kiăng hiư̆m pă, brơi ñu tơlơi truh, brơi kơ tơlơi kâo pŏng kâo pơkăl anai yơh. Bơ kơ tơlơi truh ñu djai hiư̆m pă. Ăt ñu tơdah ta laĭ tui ană mơnuih ta laĭ Ơi Adai Khua Yêsu yơh prŏng abih bang. Bơ Khua Yêsu prŏng abih bang yua hơget ñu iâu laĭ kơ Ama ñu mơ̆n, ơ Ama ñu ih pap brơi đa. Ƀing pô ngă kơ kâo, yua dah ñu ƀu thâo krăn ôh kơ bruă ñu. Ih ƀuh yơh. Ăt iâu laĭ kơ Ama mơ̆, hlâo ñu či tơi pran anŭn. Ih ƀuh yơh, hlơi Ama ñu. Anŭn anai tơdah arăng tơña ta anăn Ơi Adai hlơi anăn. Đa laĭ Yêsu yơh đa. Ƀuh yơh, ta ƀu thâo krăn ôh. Yua kơ anŭn abih bang bruă hăng tơlơi đaŏ. Ơi Adai brơi lŏn ala hlâo. Ta lĕ kâo jao Ơi Adai, kâo đaŏ Ơi Adai, kâo jao Ơi Adai yơh. Tơlơi đaŏ ta hmâo laih. Lŏn ala ta ka hmâo. Ơi Adai ñu brơi laih, bơ ta ƀu ngă ôh, ta kơ lĕ jao Ơi Adai mơ̆. Hiư̆m pă lĕ? Yua anŭn ayŏng adơi plơi pla khăp ing, abih bang bruă mơi kiăng mơthưr tơlơi ră ruai, tơlơi khăp pap, abih bang brơi ta ƀuh pơñen lăng pơklă. Hơget ta đaŏ ta jing. Ơi Adai brơi laih, ƀu djơ̆ ta lĕ kâo jao Ơi Adai. Hmâo ta ƀu djơ̆. Nŏ bruă ih ƀu dưi ngă nŏ ih jao Ơi Adai yơh. Ih ƀuh Ơi Adai pơhlao kơ mơnuih. Ƀuh tơlơi Ơi Adai ñu brơi tơlơi tơnap. Bơ yang sat lông lăng Ơi Adai ñu tui lăng kơ ta, ta tui mă ta thâo kơnang mơ̆ kơ Ơi Adai hă. Tơdah ih ƀu dưi ngă tah nŏ Ơi Adai ñu djru yơh. Anŭn tơlơi đaŏ Ơi Adai. Ƀu djơ̆ ôh ih dưi ngă mă Ơi Adai ñu tuh pơtuh mơ̆ ôh. Ih ƀu dưi ngă tah. Ơi Adai ñu pơdah brơi yơh. Samơ̆ rơsa ih khŏm kơnang. Yua laĭ, ih thâo krăn Ơi Adai hmâo sĭt. Anŭn tơdah arăng tĕ Ơi Adai ƀơi lŏn anai, lu mơnuih ơ Ơi Adai, ơ Ơi Adai. Đa, yua Ơi Adai ƀu thâo anăn ôh. Đa ơ Ơi Adai Yêsu, đa ơ Ơi Adai Yêhôwa. Anŭn lĕ djơ̆ mơ̆ yơh. Yua dah ƀơi lŏn anai lu Ơi Adai, lu yang pơmă. Yang čư̆ yua Ơi Adai mơ̆. Yang atâo yua Ơi Adai mơ̆. Ơi Adai lu ta yang. Samơ̆ abih bang prong sa čô Ơi Adai Yêhôwa đôč. Pô phŭn kơ abih bang. Ană ih Yêsu Krist, pô pơtlaih kơ ta, pô djai brơi laih kơ tơlơi soh kơ ta. Yua anŭn abih bang tơlơi hơdip, tơlơi khăp pap, abih bang dua mơnuih ta khŏm krăn. Tơlơi đaŏ, đa lĕ ƀuh kâo anai tŭ ƀơi anih tơlơi tơnap tap kâo kơnang Ơi Adai, jao Ơi Adai yơh. Kâo đa lĕ, kâo lui ană, lui bơnai kâo jao Ơi Adai mơ̆. Arăng ngă sat kâo jao Ơi Adai mơ̆. Tŭ bruă ta ƀu dưi ngă tah ta jao Ơi Adai. Ƀu bruă ta dưi ngă. Ta dưi mă bruă, ta hmâo pran jua ta ƀu ngă bruă ôh mơ̆ tŭ. Tŭ ñang pral ta lĕ ƀuh kâo jao Ơi Adai, kâo hmâo prăk ôh kơ anai kâo jao Ơi Adai yơh. Kâo ƀu hmâo prăk kơ găl mơ̆ ƀu găl. Yua hơget lĕ? Ơi Adai brơi lĕ ih hmâo pran jua, Ơi Adai brơi lĕ ih hmâo tơlơi mĭn, Ơi Adai brơi lĕ ih tơkai tơngan kơjăp, ih nao mă bruă mơ̆ hmâo ƀơ̆ng. Anŭn yơh. Ƀing rơwen rơwo gơ̆ ƀu dưi đuaĭ hyu mă bruă ih kưt kơ, kưt kơ ngă. Gơ̆ rơkâo dian. Yua anŭn ană tring ƀôn sang ah, abih bang bruă. Tah ta rơwă ih, ta rơwen pô tu ngăn ta, ta ƀu dưi đuaĭ hyu pơdai, pơdai. Ƀu thâo nao ngă ƀơ̆ng huă mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ah. Ih yua lĕ tăp năng ih rơkâo dian ih hmâo yơh. Arăng pơyơr ih. Anŭn yơh. Yua mơsĕ anŭn tơlơi anai lŏm ta kơ tơlơi ta lĕ jao kơ Ơi Adai. Ƀu hmâo mơ̆n ôh. Ƀu djơ̆ jao pơplĕ, jao pơplĕ ôh ayŏng adơi. Ană tring. Tơlơi đaŏ khŏm pơdah kơ bruă ngă. Bruă ngă khŏm thâo krăn hơget ñu jing. Yua anŭn, rê tơ ih thâo abih bang bruă. Đa dŏ pơ Mi, đa dŏ Việt Nam, đa kơ mơi jao Ơi Adai yơh, mơi tơnap anai djai, mơi djai, mơi jao Ơi Adai. Đa lĕ kơ mơi khăp lŏn čar, mơi khăp dŏ hơbĭt kơ ană ƀôn sang yơh. Djai hơdip ƀôn sang anŭn kơ mơi arăng thâo krăn mơi khăp đĭ čar. Hlơi thâo ta ayŏng adơi? Ta krŭ anai hlơi thâo ta? Ih dŏ hơdip kah arăng thâo ih, ih djai hĭ hlơi thâo kơ ih dơ̆ng? Đơi kring mơi plơi kơ pô. Ayŏng adơi ah. Brơi kâo rơwe, brơi ih ƀuh klă kâo ngă kâo jơlan ƀiă. Plơi mơi pô, tha jing yang, kâo lĕ anăn gơ̆ nao mĕt, kâo mơni, tha jing yang plơi Rơbai, ih thâo laih. Hiư̆m lĕ arăng laĭ ñu, ơ mĕt, ơ mĕt ñu, ih tơbiă wơ̆t arăng kiăng pơdjai ih, arăng kiăng ngă sat ih. Hiư̆m pă lĕ ñu laĭ? Kâo khăp kơ mơnuih ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla ană triu kơ pô kơ djai hơbĭt ană ƀôn sang, ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă ră anai? Ñu djai biă mă mơ̆. Ih ƀuh mơ̆. Ơi Adai iâu đĭ ñu nao pơdơi. Pô hiư̆m pă ană triu ñu hlơi wai ră anai? Arăng dŏ thâo mơ̆ ñu dơ̆ng anai. Gơ̆ djai gơ̆ pơdơi laih mơ̆ng prŏng mă hiư̆m pă. Ayŏng adơi ah. Ană triu anai čơlah čơlông dŏ pơ dih dŏ pơ anai hlơi lăng hlơi thâo. Dŏ hơdip ih kah arăng thâo ngă bruă. Pơ ih djai hlơi arăng hlơi djai hiăp tơm. Anŭn anai kiăng ngă bruă abih bang bruă. Bruă phŭn bruă, bruă khŏm tŭn dŏ. Dŏ anih hơgŏm. Arăng thâo ih ană ƀôn sang ih ƀuh ană ƀôn sang ih. Ih thâo mơneč kơ ană ƀôn sang tui kơ pô lu ayŏng adơi ta čă plơi dih plơi anai. Dŏ yua tơ̆ng čuă, dŏ čar Mi, dŏ Kampuchia, dŏ Thái Lan, dŏ Prăng, dŏ pă anih čar Canada. Hơget arăng ngă sat plơi pla mơi thâo sơsel lu. Yua hơget lĕ? Mơi dŏ hơdip mơi hmâo djai ôh. Ngă sat. Pơ tơdah mơi dŏ Việt Nam arăng pơdjai mơi djai lĕ, hlơi thâo dơ̆ng? Pơ Canada thâo hmâo, pơ Mi thâo hmâo, pơ Thái thâo hmâo, Kampuchia ƀu thâo. Ƀu yơh. Anŭn anai ră anai rĭm hrơi mông mơi mă thông tin tơlơi pơhing kơ ană ƀôn sang. Arăng tŭ juă kơ ană plơi pla kơ mơi ră anai, mơi mă abih. Pơ Mi, dŏ pơ Mi, mă pơ Mi mơ̆n. Canada, dŏ pơ Canada, mă pơ Canada mơ̆n. Dŏ pơ Thái, mơi dŏ pơ Thái, mơi mă mơ̆ng Thái, mă pơ dŏ pơ Thái, dŏ mă mơ̆n. Mă tơlơi pơhing dŏ Yuan ngă sat. Anŭn kơ arăng thâo mă bruă, anŭn arăng dah. Arăng pul ƀôn hơgŭm quốc tế, arăng tui tuah tơ tơngia hiư̆m pă. Pul lĕ bằng chứng sống. Plơi Rơbai lĕ ñu, kâo pơdah, pô anai, anh A anai, anh B anai, mơ̆ng anŭn wơ̆t kâo pô, plơi Rơbai. Arăng tŭ ngă sat, plơi mơi anai, anăn anai, anăn anai, să anai, wơ̆t anai ñu. Anăn ñu, thŭn keng ñu, trại ƀơ̆ng krư̆. Pơ tơdah kâo dŏ pơ plơi arăng pơdjai lĕ kâo, ană anh hao lĕ arăng čơđai, arăng thâo dơ̆ng mơ̆n. Arăng thâo mơnuih hiăp tơm mơnuih djai. Arăng thâo mă kâo djai đôč yơh, arăng ƀu thâo tơ̆ng sô̆ pô krư̆, pô djai anŭn. Yua anŭn. Yua anŭn mơ̆n ta. Mông anai hlâo abih mông lĕ kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi plơi pla khăp iêng Dega News, mơdah đĭ mơtăp brơi kơ tơlơi tiap brơi hơdră kơ ană ƀôn sang thâo răng, thâo pơhiăp, thâo laĭ glaĭ abih bang bruă. Ta anăm kơnang kơ mơnuih ƀơi lŏn ôh abih bang bruă. Mrô sa ih khŏm ngă bruă ih pô Ơi Adai hmâo brơi kơ ih laih. Mrô dua ih anăm jao bruă Ơi Adai ih dưi ngă ih anăm jao kơ bruă Ơi Adai gơ̆. Bruă Ơi Adai lĕ ih ƀu dưi ngă tah. Anŭn Ơi Adai tŭ djru kơ ih. Bơni ta ƀăn anih tơ ƀă plơi. Ƀing ih lăng tơlơi pơhing Dega News. Ƀing ih mơdah pha lu mơnuih ƀuh dơ̆ng hăng tơlơi pơhing anai. Bơni ta ƀăn anih tơ ƀă plơi.